Zumtu pawl i kan lungawinâk hi ziang a si ti mi thu thawn thazang malte kan lak tlang pei. Si zumlotu pawl i lungawinâk hi kan vun zoh tikah, leilung tlun i Pathian i milai hrang i in pêk mi, kan tham thei mi le kan hmuh thei mi, hi leilung tlun thilri, kan hmuh thei mi inn le lo, kan hmuh thei mi mawtaw, kan hmuh thei mi sum le saw, an neih ruangah, an cho ruangah an lungawi tla a si men thei. Asinan kanni zumtu pawl i kan lungawinâk chu leilung tlun i mit i kan hmuh thei mi lei thluasuah, inn le lo ṭha kan neih ruangah, mawtaw ṭha kan neih ruangah, a si lo le sum le saw tampi kan neih ruangah kan lungawi a si lo. Zumtu pawl i kan lungawinâk sawn chu Pathian hnen i sin a ra mi lungawinâk ruang sawn ah, zumtu pawl chu mi sawn kha kan lungawinâk a si. Leilung tlun i kan hmuh thei mi thil le ri kan neih ruangah, kan cho ruangah, thluasuah kan cho ruangah kan lungawi a si le, chu mi pawl a cem tikah kan lungawinâk a cem sal ding, a reh sal ding. Asinain van lam i sin a ra mi lungawinâk taktak kan cho a si le, hi leilung tlun hi thilri pawl, hmuh thei mi thil ziang hmuahhmuah hi kan cho lo man ah, cem ṭheh man sehla, chuih van lam i sin a ra mi lungawinâk chun na nunnâk ah, kumkhua nunnâk, lungawinâk a lo pêk ding, a lo thlenpi ding a si. Chu ah zumtu pawl i kan lungawinâk taktak chu Jesuh Khrih amah kan neih ruangah a si ti mi kha thazang tawite pêk ka duh, ka lungawi.